कि एक औरत अपनी पड़ोसन से की रही है कि हूँ तो मारा पति देव का झूठ से बहुत परेशान है, मने तो इनसे बड़ो झूठलो आदमी नी देख्यो, बात बात पे झूठ बोले ही भैया। तो उनी पड़ोसन महिला ने क्यो कि काओ कई हुई गयो, कई झूठ बोल्या थारा पति देव, मारे भी तो बता। अरे कई नी, सवेर से पूरो आसमान माथा पर धरीन फिरी रहा है। छोरा छोरी, माय बाप ने सबसे आखा घर में खिजी खिजीन बात करी रहा है। एक ही बात की रटन पकड़ ली उनने तो, कि मारा 5000 रुपया खोई गया, मारा 5000 रुपया कोई ने जेब में से हिड़ लिया, कोई ने जेब में से मारा 5000 रुपया हिड़ लिया। अन हूँ चार पांच बार जईन बाथरूम में गिण्या ये उनके, वे हे 4000। अन बतावे लोग उनके 5000, मने 4000 हिड़्या न आखा घर में सबके केता फिरी रहा है कि 5000 हिड़्या, 5000। बताओ, असा आदमी का साथ में कैसे जीवन जीवांगा, हाँ? जय श्री कृष्ण।